Bai manekat alakit anbi Usineno, ai ma alakit taim sona he tnen an Usineno. Nane te kanal YouTube YKB GKI. Nuan le i naiti nako sul nuan Wasiat. At onen. Amo Usineno, mukain kai nako lekan lasi amleut, henati nekan neki kai neu maten. Amin. Nuan neno i in nakan: ale lasi malinat ka ma ota fa. Pengkhotbah 2 bata 1 talante bata 11. Bata 11 namolok nak on i: Au mepu nane sonsona, on salit he liu utuin anin. Kan mui fa sa le antam ota anbi pah pinan. Bai manekat alaki anbi Usif Yesus, anmunif mese anmui nek lomit naleuf henati in salit-salit sin fai manas in namep anbi ale kanan mepu. In on ka nhai nit fa. In hait puset ka sona fa, talante in sos ume, in mui luit namfau ma maus bian anten. Mes leka in malin nok ale maus, in enaf namen okete anmat. Anmunif nane nekan natof on natuin in ka napeni fa sona he nhalin in enaf. In hait puset on luman ma ka ma ota. In kae nok nek tuas. Bai manekat alaki, hit tahin kesel nai Salomo, atui sulat Pengkhotbah, atoni ahinet namnes on kesel nako pahpa. In nami ale kanan malinat pah pinan. In nahake ume, in sau bife namfaun fin. In mui luit, mamnatu. In amsa anmui ate. In muit sin namfau nesin nako sekau le natua anbi Yerusalem sin muit. Ale sa le in sali, in lo mes he natiaba. In malin neu ale in mepu nesan. Nane anfani on in pa ma nama. Mes bai manekat alaki, kesel nai Salomo nak on i: Mes namuni te au tai teni ale au mepu ma au haet. Okete au toko ma utenab talante au be ale sa nane kan mui fa in otan. Au mepu nane sonsona on le salit he liu utuin anin. In be kalo mansian of anmat kalo in leku ante. Tabu nane in nasetan ale maus okoke. In ka neki fa sa neu opu maten. Nane te sulat Pengkhotbah i, kesel nai Salomo namnauba kit henati at paki hinef ma beif nako Usineno nok amneot. Nok lalan nane hit tatiaba Usineno salit-salit alekot. Amin. Kais amniken hem like, subscribe, ambati nuan i neu hi am bian sin. At onen. Amo Usineno, ampanat kai hene kam kius meke maus pah pinan, so ma amkius meke neu Ko. Amin.